Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa videona. Angni bimingko Wansan Siatchang Momin. Anga chonaoni achuambini niam ritiko aro A·chikni agan bewalani aganni a·pangko jimonge ripingkadape ra·rikgipaoni saksa ong·paa. Uni gimin da·alni videode anga ian me·aparangni katta ku·rangoni mingsa gamchatbegipa ba me·apa ong·o ma·sina nangchongmotgipa kattako na·simangna agan talate mesokpile nikate on·gen. Ua kattara ian chratangko jikkima sadutangna deba·a ingipa. Maina an·ching me·a songe atchion jikkim deba·ani somai sokon ba jikkim deba·on an·chingde jikko kima deko ba·ana na me·chik saksa mamingkode kimjana dongjanana. Uni gimin chratangkosa jikkimana. Maina uasa nang·ni nangan salo, nang·ni nangan somaio nang·na dakchaknagipa, nang·ni duk sukni somaio sakimandan salrango nokko balo man·o jikko jawa seko ina gita dako nang·na, nang·ni nokna, nang·ni jamna ku·kam chale nabilape nang·na dakchaknagipa. Uni gimin chong·mot kimchong·motode chratangkosa nokni chade pantekosa kimana donganana. Aro mingsa minggipin ian sadutangna deba·a ingipa. Me·a songe jikkim deba·e basakobade ong·nanggija ong·e sadutangni ba an·tangni nang·ni manitang sina bon·a katna nanggenchimode nang·ni sadutangni jikgri ong·aniko nike una jik am·e on·na nanggen. Uni somaio am·e am·e nieba man·jaode, ritchong ritchong sko karu karu gandako sing·e sane nieba man·jaode, dongjatel ong·ode, an·tangni demechikkoba sadutang chonkalgipanade on·na nangana. Uni gimin an·ching me·aparang iakon agana, chratangko jikkima sadutangna deba·a ingipa ian mingsa me·aparangni mongsongbatgipa katta ku·rangoni ong·a.